Pop, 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 pop. Ananasso, ti è tornou! Ma mi, pe dî a veitæ, no son un ananasso. Eppure ti gh'æ a scòrsa giusto comme quella de un ananasso. Gh'ò a scòrsa scimile, ma no son un ananasso. De dove ti ê? De l'estero. Foresto? De l'estero. Foresto? Ben apponto, l'é quello che ò dito. Scì, son foresto. E aloa ti vorriæ miga dîme che ti gh'æ quarcösa contro i foresti, pe caxo? Va ben, va ben, no, ninte. Me pâ che ti me stagghi piggiando in gio. Da ti no me l'aspeitava, pe davei. Ti sæ, mi no piggio in gio nisciun. Ti me fæ innervosî, ti ê quarcösa de veramente incredibile. Maducou comme un pòrco. Mad ucou comme un pòrco? Scì, l'é quello che ò dito. Ti ê veramente maducou comme un pòrco. No l'é vea. Aloa perché no ti me dixi quarcösa de bello? Anche se te diggo questo, no ti gh'æ ninte da dî, pe davei. Porrieiva dîte cotello. Questo? Ah, o me fa o bellettego. Wow, l'é a primma vòtta che o cotello o no fonçioñe. Ma cösa l'é questa? Unna caressa? Wow, ti stæ ben? Ma o no te fa mâ pe ninte? Mia che l'é strano. Ti æ cangiou o cotello? Aloa, no ti m'arviæ mai, seguo. Belin che scòrsa drua. Wow. Cöse? No ti gh'â fæ, l'é inutile. Ehi, ehi, foresto? Cöse ti veu? Picòssa. Ah, questo fa mâ! Dio te strafurmine! T'ô lì, amia che l'arriva anche o picco. Oh, oh, o veu der fâme de tutto. Oh belan, no l'é façile scampâ o picco. Oh, Çetron, no scordâte, no scordâte che ti ê grammo. Ah! Perché? Mi son un bravo çetron. Ah! Ehi, foresto! Òrco belin, l'an sc-ciuppou comme unna rissa. Che pöi o l'à dito d'ëse foresto, ma de donde o no l'à dito. In tutti i caxi, avei capio che fruto o l'ea? M'ô scrivei? Ciao pomme, condividei, eh!